Echa Akashvani Itanagar. Rala puchi 27. Mitu Birlini etanichi Idu Mishmi aho lakiji dargalambo. Court lahaya school machi class 8 ma ahigana cha National Council of Educational Research done Training, NCERT me ajila ajopo he Supreme Court me taga bada ahoga. Court me pra jonega jimi yahai wega bane kokoma iu gaji buda ne India machi Chief Justice Surya Kant done Justice kani Joymalya Bagchi done Vipul M Pancholi me laga ne aya ajopo he online offline kani wa mane nga ba eche bana late ga bada ahoga. NCERT director done school education machi secretary aja me ese bane ali egala chi Supreme Court ma la keto ji na ne Supreme Court bench me late ga ne aya ajopo he kaje mane bu yoji ga mi nga ba eche bana late ga bada ahoga. Amaho aya ajopo ayoge ne government me ehaga bachi buda ne Union Education Minister Dharmendra Pradhan me laga ne aya ashuchi po suhiwe lagada ahoga. Supreme Court me latela he arhoe puga oda ne Pradhan me aho media mugo chichaga maho laga ne NCERT me aya ajopo hano hano khe bando eme gilao jina latela da la hoga. Court mama case tando raga la praga ikisa thopu done akwa pechi po court elaya ajopo ashuchi po Supreme Court me ave igawe mula puchi 11 machini arhunawe late ga bada ahoga. East Siang DC Sonalika Jiwani me buni Pasighat mane DDR done DLMC meeting jinega ne government chi project done scheme mama kaji joga athusuga ne amwe he ngunji khin joine jina late bada ahoga. DC me district atika machi project ne scheme amwe athusuga ne amwe ya department me akwa penga ne amwe eroti jina late bada ahoga. Tirap district Khonsa tiko che Assam Rifles me buni niga aha ati bita ne shiba Rifleman MD Rajen wala mane Battalion War Memorial ma asipi akhanega lada la hoga. Assam Rifles machi 25 headquarter sector koko mane sports town ro ayu alambo done civil military imu me jaro gawe ma lata chigene aha echala puchi 23 machi ne 26 machi ne liba Iyu Assam Rifles me Namsai atiko ne football tournament akhanega lada la hoga. A tournament machi final match he Hornbill Arrow Sporting Club done Kharsang Royal Club epaga akhaga ma Hornbill Arrow Sporting Club me 4-2 goal mane anega bada ahoga. Iyu Assam Rifles machi Commandant aja Lieutenant Colonel Sudhir Pujari me akhanega tournament mane Namsai district machi ayu anambo droga chahe pranba buda ne aya tika chimu me noroga da ahoga. ICC T20 Cricket World Cup ma Arshdeep me 3 wicket abuge ne India me Zimbabwe anepa India me semi final ma West Indies go emagai boda la hoga. India me ehe a huga ne wicket 4 eboba egene 20 over ma 256 run hutega bado Zimbabwe me jiga ne 20 over ma 6 wicket eboba egene 184 run hutega bachida la hoga. Etanichi Idu Mishmi aho alimao dobae.